Nya fɛbi, Yeli Vision TV ŋ bi fɛbi, ma kan yi puni a nya can vugu na ma ju yi kini. Muguro na funtaŋa ya ma yɔ pa Yeli Vision TV ŋ na. Ma cumpɔrɔ ju, ma tɛnya ju, ma wu tɛnkan ju kini. Nɛ la yɔ pa ba mu nya wu tɛnkani ni nyɛ Banu Samaki we na nanja yu. Ni ma ki kan we na tɛn le, ma yɔ pa ni Baba Dara, mu yɔ pa ni Salifu Tarawele. Yi cumpɔrɔ, Adama Kulibali na ma shi cumpɔrɔ ju na yi di kini tɛnkani nju. Ma funa yi na ma nɔ wa na ni Sukuna can vugu ninkin girigi nyɛ ba mu nya Sirakɔrɔ ma yɔ pa ni Zanbilara pu ma bɛ pi ka ta shɛri ma yɔ pa ni Zhɛnbugu. Nɛ la yɔ pa ba mu nya ni me na Kurufina nɔri wu yɛ na yu na Yeli Vision TV ma ti jen fɛ jɛgɛla caŋ na. Ma funa yi na wa na ni Sukuna, yi te kan yagi ka tiyagi ka pi sigi pi nko Sirakɔrɔ. Wa ni Sirakɔrɔ ma nkuru wa na mɛgɛ yigi sili, Sirakɔrɔ kuruwari kun na ma nturu i ma ma tan. Yiri funke faŋi na mpiani sili kɛri yɛnigi yira nya sipiri nya nyani, nga kanha ki ke ki nya kuni nyɔgɔ na. Sirakɔrɔ wige wu na suku lagi nya turu kilo ki na kilo ba na mɛ. A mu mu ka mu tia pi nɛ la yɔ pa Sirakɔrɔ ke, ma sa yua ni makara ni sanmugu, makara ni Sirakɔrɔ pen pi si pi ma mpuru pi ye. Mu na mpia yiri nyɛ kan sa na nyɛ ya yɔ pa ba mu nya ka pa ma yɔ pa ni jasa jeŋɛ, yani mu pa ji suku nagi ma yira yɔ bia Sirakɔrɔ ma suku ka shɛbice kalaga shi na mpi suku nagi anta fa na ma anta yɔ na nyɛ ma ye nyɛ nya ce ma ma jinkan ce. Kiri funke mu kanha ka mu a pia ni ka ta pi pi Zanbilara, mu na mpia yiri suko sumu kulu yiri na ma yani mu ji kanha ke, mu ma yira ni ma kanha sancon yiri ma kanha ka fɛr tia, ma ka fɛr ta, ma ja ta turun kan na yira pi na mpi wo yiri fu kan. Sirakɔrɔ wike wu ba fa mpia ni ki tiagi la kilomɛtiri wige pi na yɛni pɛra tɛni, nga Sirakɔrɔ wike ki nya ta pi ki miyagi kanha mi, ma ki ye yo ni ki na kɛltigira shimi kabwe la, pe na nyɔmɛni ki yu mu a ntɛni ni ma mpigi kɛltigira poori ta nyɛ kiri ni ke. Ali wo tɛnga pi pe ma sa wo tu wo tɛnga piani kɛltigira mi ki tiɛgi pi na kabwe la. Ye tun ko ni ma na ma nɔ wa na ni nɛ la yɔ bɔ pa a ye sigi karagi ke, kirigi nyuŋɔ fɛbi na para wo ma kare binɛ sincɛn, Mali wa dugu ki ni ma fi Burkina na, yɔ pa Niger wu mu pi ni ki da wu ki na sanjon kore na lera yɔ pa a ye sigi na. Lere funke wo pi mu yɛ na fa kurunki kampangi pu ma kirɛ pi na parlement, parlement yɛ nko mbike ba député bi nyɛ mɛ, nga Mali wu yi premier conseil yɛrɛ fi. Yiri funke pi nyuŋɔ fɛbi pu kirigi sanbi, Burkina wu nyuŋɔ fɔ na Mali pali Niger wu nyuŋɔ fɔ, parlement bi para piye ta na. Cibini funke Mali wu yiri na wuri nyɛ Général Malick Diaw ma wo jo a nyɛ shɛbɛco nɛ li ba la yɔ pa ki ni nyuŋɔ fɔ ni ke na wuri nyɛ Général Assimi Goïta. Pa nɔ ni we, yire o ri muro wo fun ju pa pu mɔ nɔ ni ke nɛ li nyɛ pa ke, ni pa ta ke, pa ye tie ki ni nyuŋɔ fɔ na yira pi tibini funke. Le turunko ni nyɔ na cinpii bi, nɛ la yɔ pa Soko na, ma nɔ ni mɛ Soko kanhi ma tani na ncɛgɛ pi ki pi Festival Triangle Balafon. Ki nyɛ tui kɛra si dingi ta nyagi ki sin kɔ, muguru sin kɔ ninja nampunbi ni ncala nyɔ kɔ ninja ma pa mpan ci. Neli nye karga shi ke shi ra yo pa pipi ko jeep nchira shi ra bun, che ye di nchira ka nyore che, conférence jubi shi ra bine nchira ta yera ye ma nche yere funke ni ke. Ne la yo pa kiri shi pere mpa pere mpa pi ye dini. Yire ma kompi ya koke. Nga yi te tiri bala fonge, ye ko mbala na Côte d'Ivoire ni wa do kini ma pi Burkina. Nga la Guinée wi ke pere mpa ji kani. Nga sanke ki koni ye kere mu taro kangwaro ko. La Guinée hon dengi, yira a ji yemu. Wana ni uba si ko ta. Ne la si njimo kuri ke yiri nya sa were si karana. Mbi si mpi ma ju ma njere bon. Na njibi malche ma ju nge, nge u nchimo bi pa ja. Nge u nchi kwa bi pa ja. Nge u na ja bon kana. Ye nye tayiri simpanche ni ya, ya koke. Ma yo teni ke na ankuru u na. Ma pa ni plate wore. Ye che ni ke na kini funke. Kini ya yiri simbi pa tayira ka ju ne la yo pa, yo a kampanga na ke. Na sipiri sanzingi ga jualong, nye u na dini mobili ye meke na mobili ti yi ke. A na wo torongan cha. Matani na ka kampi bi ti na ndemo pi ke. Lere funke, wana ni kaini ya na nye ya yo pa so ko Ségou na Bamako ka jere si. Ma bidon pi na mo karna we ma sa na ka yo a yo. A ta ji, le pi ma pe. Lere funke, si ya ye ni per mo na nta ke. A pere ma sa na untanga piamba wa. A pere ma sa u begale pi tashore. Le na pi ha, na ka har pi na na mini sipiri bayi. Ye ye kamcha, ye tashore kamcha. Sipia sama na yi sanzingi yi tan, yi juna we. U fo kampi u nya nyemi, yi tere fa fina, persi u fo li kure, la la por la na, le la poro, mu nyeni, mu nya li wumi, mu nya li nyimi, war mpa u ka har no mu na, ma ta, mu ba nya li ta yira cheme, kulo u sholer na. Kini nyo fi, ya yiri simbi kona li pi. Ba kaka bibi bi nya chemi, be simpiri na shome. Nga lera pa ma sal ta, ne la yo pa sitani ya ke, ye kona ji chibi ni funke. Nga sipira li nye pila na, u ni nyonge na bangwe, u nya pi tami. Bibi nye pe nya ja tami. Pe ni ya ya ni na, pe na fi koro pi mo ta ke, pe mo sa yu aya, ki ta ya mbare. Ki ta ya mbare na ka har non sepir na wo ye kamcha, Klo u tere, Klo u kini ya. Mu shi ma shin la ye kini nyo, Klo le nyo na ma, mu la ye kini kia, Klo le ta ma kanto, Klo u be ni gi na, Yeli Vision TV me ana hi kin poro na, Adama Coulibaly na ma shia pi na yu na yi. Banu, sama ke woro na pi to me na, na jan kamera na, ma ki kan na, na ma yo pa ni Baba Haidara, ma yo pa Salifou Traoré. Klo chang ni ken kan, Klo be ni gi na, Klo kini she nya na, Yeli Vision TV me ana.